ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓘꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ-ꓖ-ꓑꓰ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓜꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓯ-ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓢꓲ-ꓔꓳ-ꓣꓲ-ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓬꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓔ ꓡꓴꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ-ꓔꓳ-ꓣꓲ-ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓕꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓑꓰꓹ ꓑꓰꓹ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓟ-ꓕ ꓟ-ꓡꓲ ꓐꓰ ꓡ-ꓢ-ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟ ꓢꓲ-ꓔꓳ-ꓣꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓯ-ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓵ ꓑꓳ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓠꓬ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓤ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓤ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓑ ꓤ ꓐꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓡꓶꓻ ꓗꓪ ꓡꓶꓻˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓬꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓑꓶꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓸ ꓡꓰ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓛꓰꓹ ꓙꓰ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓚꓴꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓱ ꓫꓱꓸ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓯ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓚꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓢ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓯ-ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓧꓹ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙ ꓖꓴ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮ-ꓖ-ꓑꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓮ-ꓖ-ꓑꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓣꓱꓽ ꓟꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓞꓹ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓴꓽ-ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ ꓟ 25 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 37 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓛꓰꓹ ꓬꓰ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓼ ꓐꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓚ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ-ꓖ-ꓑꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓳꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓚˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓒꓱꓼ ꓚꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓝꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ ꓟ 44 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓬꓰ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓽ ꓘꓴ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓼˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓰ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ 1 ꓢ-ꓟꓴ-ꓬꓲ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 3 ꓝꓲꓸ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓠ-ꓔ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓩꓲ-ꓡꓲ-ꓳ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓚ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓣꓱꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓪꓴꓽ ꓙꓱꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓙꓰ꓿